Oke. Pembinanya sudah siap? Ya, kita tepuk tangan dulu. Kami dari SDN 08 Lemito. Yes! Mantap. Yang mana? Yang tanpa tahu sabun jelas sampai malu.